Per la prada i a una femna, una femna que feneja, que bolega lo fen. Deman serà pro sec per far la piada. E de còp en còp aquela femna: Sòm, sòm, vèni, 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 sòm, sòm, vèni d'endacòm. Sòm, sòm, vèni, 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 sòm, sòm, vèni d'endacòm. Somilhon vòl pas venir, lo petit vòl pas durmir. Aquela femna canta per son petiton qu'a botat a l'ombra d'un boisson. Mas lo petit vòl pas durmir. Sòm, sòm, vèni, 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 sòm, sòm, vèni d'endacòm. Somilhon vòl pas venir, lo petit... E tot d'un còp, la femna auva lo petit que crida: Mamà, una bèstia! Fissa! E la femna, la forca a la man, cor devèrs son petit, que talèu qu'arriba li fai veire sa man, e aquí a la raiç del gròs det, doas gotetas, quitament las vei pas, son rojas, una sèrp l'a fissada. Endonc la femna, emb sa forca, comença de tustar a l'entorn del petit, comença a tustar l'èrba. Ne vei una, una sèrp, que lisa, que fuge. Endonc la femna pren son petit dins los braç e se'n torna a l'ostal, qu'es long, tròp long, enquèra pus long uèi que los autres jorns. E sus lo camin s'arrèsta chas una vesina, aquela femna qu'apèlan la Masca. La Masca, per çò que coneis totas las malautiás, coneis los secrets. E quand arriba, la femna bota son nenon dins los braç de la Masca, li ditz: Una sèrp l'a fissada. E la Masca li ditz qu'es pas una sèrp ordenària, qu'es una vipèra, visa, sos dets bolegan pus. Escota, polsa quitament pus, ton petit es estavanit. Val mèlh apelar lo curè. Ton petit vai morir. E non, la maire se bota a cridar: Pòt pas morir. Aquela sèrp m'auriá degut fissar a ieu. Que Dieu me prengue, mas pas mon petit. Quand la Masca vei coma la femna parla, li ditz: E ben, se parles aital, belèu que lo podràs salvar, ton petit. Te cal anar al niu de las sèrps. E per anar al niu de las sèrps, te cal córrer lo long de Viaur, e darrèr lo vèrnhe vas trobar un ostal pichonet, e aquí te diràn lo camin. La femna correguèt coma lo vent, correguèt lo long de Viaur, e darrèr lo vèrnhe entrèt dins l'ostal pichonet. E aquí, qu'èra coma se rentrava dins una piada, tant bon que quò sentiá las plantas, las flors que pendián aquí, e aquel òme que potissiá de plantas e que diguèt a la femna: Que vòles, femna? Mon petit es estat fissat per una vipèra, dison que vai morir, e dison que vos coneissètz lo camin per anar al niu de las sèrps. Femna, val mèlh que lo daissèsses morir, ton petit. Sabes pas çò que te vai arribar. Sei venguda aquí per pas lo daissar morir. Cranhi pas las sèrps, cranhi pas la mòrt. Ont es lo camin? Endonc l'òme diguèt: E ben, se parles aital, belèu que lo podràs salvar, ton petit. Vas córrer jusquins al ròc agut. Aquí trobaràs un romelhier. Entraràs dins las romes e, un pauc de chança, trobaràs lo niu de las sèrps. Mas avant de partir te cal beure aquò. Quò t'ajudarà a comprene çò que comprenes pas. E la maire beguèt çò que l'òme li donava. E de femna venguèt fada. E quò es una fada que sortiguèt de l'ostal de darrèr lo vèrnhe. Quò es una fada que correguèt jusquins al ròc agut. E aquí trobèt lo romelhier. E rentrèt dins lo romelhier. E talèu rentrada dins lo romelhier, una sèrp. E la maire comprenguèt çò que disiá la sèrp: Qui quò es que ven aquí? Endonc la maire respondèt: Una paura maire. Talèu agèt dit quò, totas las sèrps del romelhier la rodegèron. Las sèrps que lisan, las sèrps que se quilhan, las sèrps que se trainan, las sèrps que fissan, las sèrps que fissan pas, totas la rodegèron. E diguèron: Qu'es aquela femna que nos compren? Qu'es aquela femna que comprenèm? Que ne cal far? E una sèrp diguèt: La cal ne menar al niu. Talèu dich aquò, una colòbra tombèt de la flècha del romegièr sul cap de la femna e la sarrèt en sos anèls e diguèt a la femna: Ages pas paur, te vòli pas de mal, vòli nonmàs acatar tos uèlhs pendent lo camin. E totas las autras sèrps comencèron a butir la femna, a l'estirar, a la butir, a l'estirar sus los romècs, sus las pèiras, e la butiguèron, la butiguèron, l'estirèron, jusca ins d'un moment onte la colòbra que li acatava los uèlhs se tirèt de davant sos uèlhs. Endonc la maire veguèt que davant ela i aviá pus ren, i aviá pus de tèrra, e la femna tombèt dins un trauc. Quand arribèt en bas del trauc, veguèt a l'entorn d'ela de fiòcs, de fiòcs e de fiòcs que verguejavan. E lonh, lonh, alai, un arbre que semblava d'argent. La femna se levèt e marchèt acompanhada pels fiòcs. E quand arribèt a l'arbre, veguèt qu'èra cubèrt de fuèlhas d'argent e de pomas d'òr. E tot en un còp, una sèrp, tan bèla coma l'arbre, tan gròssa coma lo tronc de l'arbre, davalèt, lisèt e se despleguèt a l'entorn d'ela. Una sèrp que diguèt: Sei la maire de las sèrps, e tu, qué sès? Un d'aqueus umans que venon prene lo fruch de la vita, que n'an pas lo drech de zo far? La femna se genolhèt davant la sèrp e diguèt: Sei una paura maire. Mon dròlle malaude, dison que vai morir e dison que vos podètz lo sauvar, endonc vos demandi de lo sauvar. La sèrp li diguèt: Pò, tant valguèt daissar morir ton petit. Sabes pas çò que te vai arribar. Sei venguda aquí per lo salvar, pas per lo veire morir. La maire sèrp l'avisèt e li diguèt: Se comprenes pas, atrapa una fuèlha. La femna prenguèt una fuèlha d'argent de l'arbre, una fuèlha que lusissiá coma un miralh, e la maire sèrp li diguèt: Qué qu'es que veses aquí dedins? La maire diguèt: Un ostal que sembla lo meune. E que mai? Vesi una vièlha femna, mal vestida, que pura, que sortís de la maison. E que mai veses? Un jovent end un pal que tusta aquela femna e que l'insolenta. Veiquí, çò ditz la maire de las sèrps, veiquí çò que serà. Aquela vièlha, quò seràs tu. Aquela vièlha que pura, quò seràs tu. E per contunhar de viure, deuràs quitar ton ostal. E aquel jovent, que tusta la vièlha end un pal, aquel jovent que l'insolenta. Quò's ton dròlle. Quò's ton efant, quò's d'el. Endonc aura sabes çò que te vai arribar. Pòdi te donar lo fruch de la vita, mas ton dròlle vai oblidar que sès venguda uèi per d'el. Val mèlhs qu'arrèste de viure. La maire del nenon malaude avisèt la maire de las sèrps e li diguèt: Vòli que vive. Endonc una branca de l'arbre se baissèt. E la femna aquí prenguèt una poma d'òr, la botèt sus sa peitrena e se n'anguèt en córrer per tornar trobar son nenet.